హాయ్ ఫ్రెండ్స్, మేము పెట్టే లేటెస్ట్ అప్‌డేట్స్ మీరు మిస్ కాకుండా చూడాలి అంటే సబ్స్క్రైబ్ చేసి పక్కనే ఉన్న బెల్ ఐకాన్ని క్లిక్ చేసి ఆల్ పై ట్యాప్ చేయండి ఫ్రెండ్స్. హాయ్ ఫ్రెండ్స్, సమ్దిర్క్ రామ్ రామ్. నేండ్ బతల్ ఇత్తెకె ఫస్ట్ కైన్ మాస్టర్ తగ్గ వీడియో బహాన్ తయార్ కియాన. ఫస్ట్ ప్లస్ పాసి 9:16 సెలెక్ట్ కిసి మీడియా తా సొంజి ఫొటోస్ ఉంది. ఫొటోస్ సెలెక్ట్ కిసి ఫస్ట్ ఫొటో వాసి కత్తెర పక్కత సింబల్ తున్ పాసి జూమ్ కిసి కరెక్ట్ మాకు బచ్చొర్ అవసరం మందా అచ్చొర్ జూమ్ కిసి ఈజ్ ఈక్వల్ టు పాసి రైట్. సెకండ్ ఫొటో తేన్ గిర సేమ్ రైట్ ఈజ్ ఈక్వల్ టు పాసి రైట్. థర్డ్ ఫొటో ఈజ్ ఈక్వల్ టు పాసి రైట్. ఫోర్త్ ఈజ్ ఈక్వల్ టు పాసి రైట్. ఫిఫ్త్ సమ్దో ఫొటోన్ సేమ్ కిసి ఈజ్ ఈక్వల్ టు పాసి రైట్. ఈజ్ ఈక్వల్ టు రైట్. ఈజ్ ఈక్వల్ టు రైట్. మళ్ళా ఫస్ట్ వాసి ఫొటో సెలెక్ట్ పాసి క్లిప్ గ్రాఫిక్స్ నా సొంజి ఇంకె ఉంది ఎఫెక్ట్ బతల్ సెలెక్ట్ కియాన. ఇద్ ఫస్ట్ ఇక మీకున్ పొరోల్ వాటవచ్చు. తేన్ నన వాటను డైరెక్ట్ సెలెక్ట్ కిసా. సారీ. సెకండ్ థర్డ్ మళ్ళా ఫోర్త్ ఫొటో గిరాను. ఫిఫ్త్ సిక్స్త్ లాస్ట్ సెవెన్. మళ్ళా ఫస్ట్ వాసి ఫొటో పక్కత దోరల్ బాక్స్ టచ్ కిసి ఇంకె ఉంది ఎఫెక్ట్ బత్తరే. వీడియో సార్ ఫస్ట్ సెకండ్ థర్డ్ ఫోర్త్ సారీ ఫిఫ్త్ సిక్స్త్ సమ్దో కంప్లీట్. మళ్ళా స్టార్ట్ వాసి చాలు కిసి సూడన. హైలైట్ వాత. లేయర్ తా సొంజి మీడియా తా సొంజి టెంప్లెట్ వాటన, ఇద్ వీడియోతాను. ఇద్ టెంప్లెట్ కత్తెర పక్కత సింబల్ తున్ పాసి వైట్ బాక్స్ టచ్ కిసి రైట్ పాసి మళ్ళా అదే టెంప్లెట్ సెలెక్ట్ కిసి బూడ్ వాసి బ్లెండింగ్ నా సొంజి స్క్రీన్ అప్లై కిసి రైట్ పాతే చాలు కిసి సూడన. హైలైట్ వాత. నెక్స్ట్ తేన్ మా పొరోల్ పొరోల్ సెలెక్ట్ కిసి జర జూమ్ కిసి, తేన్ లాస్ట్ ఏనొ డ్రాగ్ కిసి రైట్ పాసి మళ్ళా ఫస్ట్ వాసి తేన్ ఉంది ఫర్ బ్యూటిఫుల్ వర్డ్ కట్. బ్యూటిఫుల్. రైట్. తేనే లాస్ట్ ఏనొ పడి బై వాసెర్ మంతా ఫ్రెండ్స్. బర్ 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 నెక్స్ట్ మంతా. ఇంగె చాలు కిసి సూడ. హైలైట్ వాత. నెక్స్ట్ తేన్ బతల్, ఆడియో తా సొంజి ఫోల్డర్ తా సొంజి మీకు పాట, పసంద్ పాట పాట సెలెక్ట్ కిసి ఉంది జోక్ చాలు కిసి సూడ. హైలైట్ వాత. మళ్ళా లేయర్ తా సొంజి మీడియా తా సొంజి బార్డర్ ఇమేజ్ మనంతా, బార్డర్ ఇమేజ్ వాటన. తేన్ కత్తెర పక్కత సింబల్ తున్ పాసి వైట్ బాక్స్ టచ్ కిసి రైట్ పాసి మళ్ళా అదే బార్డర్ టచ్ కిసి లాస్ట్ ఏనొ డ్రాగ్ కిసి రైట్ పాయన. ఇంగె చాలు కిసి సూడ్తెకె హైలైట్ వాత. తాన్ బతల్కె ఇచ్చొర్ ఫ్రెండ్స్ కంప్లీట్ ఆత. షేర్ పాసి, షేర్ సింబల్ పాసి ఎక్స్పోర్ట్ పాతెకె రైట్.